Šukar dive sarinenge. Adive popali siem jekhe tikne videoja te muthava tumenge vaš romani abeceda, soske akava vakarel pe but ano sumnal, thaj but džene mangena te džanen soske me kera asavki abeceda, a javera kerena javera abeceda. Te muthavav tumenge kaj amen vaš te kera akaja abeceda, maj anglal hramiem disave pustika thaj manglem te kera alavari olenda. Kana lelem te kera alavari e alavenda, kolenda amen hramiem, diklem so ote nani disave hramja so lena disave manuša. Odoleske amen manglem te kera odola hramjenca so si amenge semno, važno, vaš te hramina amari abeceda, a na te la odova so javera vakarena. Akana sar dikhena akate, amari romani abeceda therela 25 hramja, therela 26 avazja, therela 20 konsonantja, therela pandž vokalja, olenda thule si trin, thaj sane si duj vokalja. Akana ka muthava tumenge soske amen kera asavki buti. Amen maj anglal lelem te kera e abeceda te ovel latinikani abeceda. Latinikani abeceda si odi abeceda kola na therna semne upre vaj tele. A sar tumen džanena, odola alfabetja, jase odola abecede so si ani srbikani čhib, vaj javer čhiba, therna semnen upre vaj tele. Amen na manga odova te kera, soske amen manga te hramina original latinikane abecedaja. Odoleske odola hramja nane akate. Sar dikhena, amen hi amen akala hramja. A, B, C, D, E, F, G, H, I, Dž, K, L, M, N, O, P, Č, R, S, Š, T, U, V, J, Z. Dikhena akate so amen lelem akala hramja, soske akala si odola so amenge valjani. But džene vakarena soske nani, sar misal, T, K, P, thaj javer. Ol nani, soske ol nani hramja, ol si diftongja. Kana vakara diftongja, ote dikhjola kaj si duj avazja, šunjona duj avazja ote. Odoleske amen na lelem olen, soske hi amen K, hi amen P. Kana manga te hramina, ka hramina ađahar sar valjani, soske amen si amen odola hramja. Amen si amen pandž vokalja, kolen amen ulava ano thule vokalja thaj sane vokalja. Soske ulava le ano thule em sane vokalja? Soske A, O, U si thule vokalja, a o E, I si sane vokalja. Akava ulava odoleske vaš te haljova pošukar sar mangla pe te kerol pe i romani čhib. Soske, kana la amen te hramina džuvlikane vaj mušikane alava, ede avar amen mangla pe te džana akala vokalja, soske o vokalja muthavena amenge sar mangla pe amen te vakara. Sar misal, kana vakara i phabaj, so si ko džuvlikano jeri, avela anglal i. Kana manga te vakara o šero, akava si mušikano, thaj avela o. Odoleske mangla pe te ulajon akala ano grupe. Odola avazja so ona ko butipe, sare lena ko e. Numaj kamanda muthavela so mangla pe te lol pe ko o, soske o phabaja, avela o anglal, thulo avazi, thaj avela a, thulo avazi pale palal. Odoleske mangla pe te dikhel pe akala vokalja sar kerela pe buti thaj ađahar vi amen te kera buti. Kana manga džuvlikano jeri te arakha, ede avar vakara akaja phabaj. Kana manga mušikano jeri, vakara akava šero. Kana manga o butipe, phena akala phabaja. Pana jekh diso si but semno akate te džanen, so o vokalja e, i, o, e, akala muthavena diso so si amenge semno. Kana jekh alav hramiola, jase teljarjola e, ede avar palal avela i, pale avela ano deja grupa e vokalengi, thaj amen džana so avela jekh džuvlikano alav. Numaj, kana si o anglal, ede avara avela o palal, mujesko, sar misal, džana kaj avela mušikano jeresko jekh avazi. Kana manga te džana o butipe, ede avar vakara e kameske, odova muthavela butipe, thaj avela palal e. Akate si o Roma so himinen, mišinen hari. Soske akate dikhena kameske, muthavela diso ko butipe, ama muthavela so avela kamesko jekh alav, a na vaš butipaske. Odoleske teljarjola e e, thaj agorjola e eja. Amen akala kerjem vaš te thera po jekh loki abeceda, soske amari abeceda si but loki. Amen na manga te kera phare ola, te hramina 37, 38, vaj te la disave hramja so nani ani tastatura. Akana ka dikhen, amari abeceda dičhola ađar, akaja si ani pustik so me hramjom, Romani abeceda, thaj odova šaj te dikhen ano deja pustik, numaj akate muthava harno, kaj amari abeceda si odeja so si maj loki vaš sare, thaj sare šaj te hraminen soske si olen ano kompjuteri. Akana, kana džanen akava, me sa akala buča vakara vi ano konferencije kana dav, odoleske te manglen te dav tumenge jekh konferencija, vaj te avav ano tumare raštre, me šaj ka avav, thaj ka muthava panda but butja, soske sar dikhena akate, si amen pobut se 150, vaj 150 video ano YouTube, kolen tumen mangla pe te dikhen, soske akala video muthavena sa odo so mangla pe e Romenge, vaj romanipaske. So sikavav panda me, sikavav sa odova so o Roma mangena, sikavav i romane dialektja, sikavav romani čhib, standard romani čhib, thaj standard romani gramatika, sikavav romani historija, thaj sikavav romani kultura. Sa akala tumen šaj te dikhen ano YouTube, a te manglen vi akharen amende, amen ka ava te muthava tumenge vi ano tumare thana. Odoleske tumen dikhen ano YouTube, khuven ano kanali Selahetin Kruezi, thaj ote avela moro tasviri, jase miri slika, ote ka dikhen sa so mangla pe, a tumen ma bistaren te keren subscribe, jase like, soske odova si amenge so mangla pe maj but, soske amen kera buti vaš tumenge, a vi tumen mangla pe te muthaven so mangen akaja buti so amen kera. Dži po dikhipe.